Azzawi d Murad Ɛerban. Imezdaɣ iqdimen n Iɣrem n Ayt Mulay Lmamun, ṭṭerf n Gulmima, kan ɣzan dada lxeṭṭarat afad ad nzɣen aman as ɣa swin igran waxxa ibɛed lḥal. Maca kul zrin iseggusa tugzen waman lxeṭṭarat alli taɣul ad zwa ur yad iqqimi ma issan nitni wala ma swan tafellaḥt-nsen. الخطارة سيدي راه كانت بكري مزيان وكتسقي مزيان. Lxeṭṭarat ka zik ar teswa mezyan, maca tasaɛt ad ur llin waman agg wacal. Lxeṭṭarat ɛla waxxa llan waman agg wanu, maca ur da ɣ-t-tugzen. Imezdaɣ ttuḥersen ffɣen tamazirt ad sumata ur illi ma xf tɣiman la tafellaḥt wala ma s neswa, wala ma xf nsennad. ما بقاش كاع علاش يتكاو. Tamukrist ad tyat lxeṭṭara iqquren, imcina tanna ma nekni lla ɣas yaḥfrawnat, ccjar iqqur, d rremla terdem ssagya, ur nufi ma s nessird wala ma هنا كنصبنو هنا كنسقيو. Later ad uǧǧan waman ur illin xf tfellaḥt, ibayn-at iɣzer ikkan midden ar zerraɛen cattan tferxin n mecta n useggas kulci iweṭṭef ad kulci qurdada. Tamatart-a n tudert ur yad tqim illum n naḍart-a n ma yetzayda tmukrist n rremla imrurden xf igran aɣraman ur illin. Ar tedderra zi inebbaḍen ad dutna nfa yuyad. الأشجار ديال مئات السنوات. Tiferxin n mecta n useggas ddant lla temtatent, watiya beɛda yan xatar immuta. D ma xi hemman-at lxeṭṭara ixṣṣa-t ad texdem yudraf, afad ad njenjem ma inufa yad njenjem. ما يمكن إنقاذه. هذه المنطقة تستجوب مثلًا زيارة ميدانية في أقل Tamnaḍt ad ixṣṣa inebbaḍen ad tt-annayn agg lluqt iderfen, midden dada ɣin ad ffɣen tamazirt ad akk ma talluqt. Maca tayri-nsen i tmazirt-nsen tuǧǧa-ten ad qqimin dada. S uyad ixṣṣa-ten yan imiḥ n tmuzɣa d izerfan n midden. Lumenna yad midden ḥtaǧǧan-t a ciyan. واش هاد الناس بغاو ينعموا في واحد الجو ديال الكرامة. Ayt Mulay Lmamun yuk zi iɣerman da mi ixub waḍu mecta n useggas ayad waxxa meɛna tamnaḍt ad ikkat unẓar n daḍan, maca lxeṭṭarat ddaɣ iyan aẓur da isawaḍn aman s igran ddan tammut-nta. S uyad asgar yat tɣuyyit zi syad, zi iɣrem ikull. Ma id itsellan afad ad asen-d-irar taɣḍeft. Is ur teḥyun yigran immeɣ wacal a ten-yumẓen i tmazirt.